Bonasira a tücc, mi sun el Pietro Cociancich e sun dré a parlà d'un paesin che forsi avarì cugnussü anca vialter, che se ciama Roma. Roma l'è famusa perché gh'ha una quai geseta che a quantu par l'è vegia, almeno un para de secui che l'ha, minga el cumpagn del Dom, però insoma anca lì gh'è forsi una quaivüna püssé vegia, ma insoma, in tücc i geset. E pö par che sia un paesot un pu gross, induè che gh'è un pu de gent, passa un fracch de person, probabilment l'è un sit de passagg tra Milan e Napoli, però boh, insoma, sun chì per vedè se gh'è quaicoss d'alter de interessant. E speri de truvàl, perché se de no l'è un viagg inütil e mi speri che Roma, insoma, sia no una delüsiun. Dunca, adess seguti a girà, fa un pu cald, per cambià, e se me vegn in ment un quaicoss d'alter, ve'l disarù. Ciao!